Даширабдан Батожабай «Төөригдэһэн хуби заяан» гэһэн романһаа хэһэг уншахам. Барууни баруун зүгтэ. Аяар 1894 он. Хара морин жэл. Бүмбэрсэг дэлхэйн гол мүрэнүүдэй ута богониие, нуур далайнуудай гүнзэгы гүйхэниие хүн түрэлтэнэй хэмжэжэ дүүргээд байһан үе. Хэдэн мянган жэл соо газар уһаяа буляалдажа, түмэр гал хоёрой хүсөөр бэе бэеэ хюдалсан, илаһаниинь булигдаһанаа эдижэ, энэ болоһон 19-дэхи зуун жэлэй эсэс. Газар дэлхэйе эсхэжэ хубаахаһаа гадна, гадаада далайн ольтирогуудые бүгэдыень шахуу бэдэржэ олоод, һуурин зоной шуһан нёлбоһоор газар шоройень норгожо, хада уулын баялигынь, мал адууһа, ан гүрөөлыень сүм үндэһөөрнь тонохо ябадал эгээл энэ үеын ёһо заншал болонхой һэн. Мүнөө хадаа энэ хэрэгээр Англи гүрэн түрүүлэн ябана. Өөрынгөө ольтирогой бүхы баялигые: баабгай, буга, хандагай, шоно, шэлүүһэ, бообор, халюу болон бусад олон ан гүрөөлөө үни тэдэнэр дууһан хюдажа, һалгааһан түүхэтэй. Атлантын далайн ольтирог дээрэ оршожо байгаа Англи гүрэнэй түб хото болохо Лондоной 1100 церквинүүдэй суута ехэнүүдэй нэгэн болохо Нангин хутагта Павлын церквиин оройн башни сооһоо урагшаа хараһан сонходо үбсүүн дээрээ гараа хэрээһэлжэ бариһан хүн дуугай зогсоно. Тэрэнэй уршалаагүй нюурай хоёр шанаа халта тобойлдожо, набтархан хамар болон дабхаряатай нюдыень харахада, буддын шажанай хэдэн зуун бурхадай нэгэнэйнь түхэл һануулмаар. Теэд энэмнай гууляар шудхаһан дүрэ бэшэ, харин амиды хүн зогсоно бшуу. Тэрэ хүнһөө тээ саана, халта өөдөө гараһан шартааг дээрэ үйгэрэй томо шкаф. Тэрэ шкафай үүдэ тушоод, гарьяагар томо бэетэй үбгэн унтажа һууна. Сонходо зогсоһон үнөөхи набтархан хүн аманһаа нэгэшье үгэ унаганагүй, һууряһаашье хүдэлэнэгүй. Тэрэ урдань нэгэ галхан хүлэ ялаб гэнэ.